Lo temps qu'èra hred, mes que s'anonciava bèth, un temps idèau tad aqueth jorn de trebalh. Lo pair que volèva abàter quate o cinc cassos abans la maishanta sason, que n'i avèva per autandas setmanas d'obratge. Las vias destinadas au hustatge dau castèth que devèvan passar tres canas de long, atau qu'at avèva decidit lo senhor Guiraut de Monhòrt, qui èra proprietari dau bòsc. Lo mercat qu'èra daus bons, las vias tau senhor, tota la demora tau boscatèr. Lo pair que pensava ganhar atau pas mensh de 50 talents. Tota aquera moneda que permetora de passar l'ivèrn e mei en aténder la bèra sason de segar lo hroment. Bah, que lo titre qu'ei Lo Pacte, l'autor qu'ei Joan Miquèu Dordan. L'editor qu'ei IEO Edicions. E ben, qu'ei un roman, un roman de chibalèrs. Bah, qu'ei l'istòria de Garmon, de qui los pairs e's son hèit tuats peus òmis cornuts, que son mi-òmis, mi-vacas, qu'an còrns sus lo cap. Garmon que demora au castèth de Monhòrt, en fàcia que i a lo castèth de la Mòta, e enter los dus la seuva de Silvelata, on demoran los cornuts. Donc, 10 ans mei tard, lo castèth de la Mòta que demanda au castèth de Monhòrt d'arrespectar lo pacte de la man, qui consisteish a préner 10 gojats tà l'armada. Donc aquiu, qu'ei tà har la guèrra contra los cornuts, per'mor que tuen los mercadèrs qui passan dens lo bòsc. Donc, mes, en hèit, lo senhor de la Mòta que vòu har créder que los òmis cornuts que son los servitors dau castèth de Monhòrt, per'mor que vòu aver lo castèth de Monhòrt e la seuva. Donc, voilà. E Garmon e lo son amic, qui s'apèra Monic, que son pres tà l'armada de la Mòta, e donc, que van entrar dens l'espalunga deus cornuts, e que van estar los apasts tà que los cornuts que sorteishen, e donc, après l'armada que va atacar, mes Monic e Garmon que van sortir drin abans l'ataca, e que's hèn capturar peus cornuts. E Garmon que se blaça au braç. E donc, quan que son empresoats dens l'espalunga, e l'armada de la Mòta que comença a atacar. Donc, los autes gojats de Monhòrt, quan veden los amics, que decideishen de har la patz dab los cornuts. E après, l'armada de la Mòta qu'arriba dens l'espalunga e que vòu tuar tot lo monde. Donc, los cornuts que tròban ua sortida e dab los gojats que van se refugiar au castèth de Monhòrt. Donc, e après, Aimeric qu'ei en colèra, donc, que vòu a tot prètz lo castèth. Donc, que comença un sièti, e au cap d'ua pausa, los de Monhòrt que fabrican ua catapulta e Aimeric que moreish esglachat. E donc, los sordats que parteishen, e donc Monhòrt qu'a ganhat la guèrra. E voilà. Bah, que me plai per'mor qu'ei detalhat, e qu'imaginan plan l'istòria, e que i a hèra d'accion e tot aquò, e voilà.